Iwe, ongani eti iri ena. Iri. Oh, oreka. Pwata chok katore naifi. Kamo ngeni kemi mo. Hi, Martha. Ikwe, oi. It's a really nice way to see more people to cut on the area. Pwatusun pwe tou. Rere si mwawa. Ririan epwe topusi mwawa. Ika retewe. No bye bye, no bye bye. Ma uwetse roro ika. You next, guys? Oh, uwetse roro ika. Fuck you, Ririan. Iwe ifa kunisibo. Kure kasimena. Ata was box two. Aure ni det. Miri epwe lukasa fani no nasimo. Ina kata chorapa ik fat. Ewe roro. Ai, ai, shabwen. Anut. Nge pwata soro kan chok tongei nge usun pwe refen mano roro ier. Ese karap. Story. Epwe tongonuk, epwe posituk me tongoni epeti soruk mano. Epeti seni mano me semwen. Story. Ai we. Ina kukuna epwe tong. Ina pwe kero epeti soruk mano. Karabi. Karabi. Ai. Mwana chiwa kapu ngeni ere toro pusa chekore. O sa chekore reibu. O kaniwe. Mafa, mafa. Thank you, thank you. Abu. Iwe sefan ngeni TikTok meinisin. In the beginning, when iwe sefan. Osi tumununganon e 25 nge ua chochoch non ewe 24. Masa. Eka mi chowiri. Tumununganon 25, pwan mara sefan non 26. Wore rei pepe pe very win. Bye, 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 bye. That we don't have to. Ai. At direct, isa pati chu. Asa. Tu. Era mi och pariara. Smoothie? Kese chio Pepsi? Kese rati chuk. Yo, it's a good heads up talk chuk. Rati chuk. You will get a pass. Ese oche fos. Oh, me pwari otsakun. Ah. Ese pare kakiri tikitse. Oh, ika box eiti. Ah, kana box eiti. Sapu kera. Iwa kera. Kera mana mana buats na tongi. Awe, mina chika box pu ese engap sipelu angap. And you like my box 10? Our box 10. 1, 2, 3. Ma kich warat. Toro kich warat. Oh. 2, 4. Ah, esap chiwen iterira. Epwe ne pusin iterira we. Ewe free agent. No puri. Nepoksefan, nepoksefan. Oh, ka free agent. Oh! Oh. Karo no big fan. Samrak big fan. Yes, very good. Wase, mamariri. Alati merinan. Wase, wase, wase. Iker sineri. Oh, karo no we ichene sekatse sineri keme. Are, atstong, atstong. Merry Christmas and advance Happy New Year. Ah, well, so Naso, you're so much so. Kan. Karo no big fan, karo no big fan. Oh, pwe met ka, oh, big fan, agent. Big fan. Big fan. Beti chok. Nga chok small fan. Medium. Eri chok medium. Ina, ina. Medium, that's small. It's enough getting big fan. It's enough getting a medium. Ekkana medium, we re kan send Galaxy. Ekkana big fan, re kan send chan. TikTok ini. Oi, we wea mamar. Iwe ita me kena big fan mamar. Iwe ita me mamar. Poro na 2026 nge pwoni meni vote. Who? Ewe kara chan mamar. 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 Big fan. Mamar iwe extra large. Your girl's calling for you, bro. Get your ass out of here. Tiu, tiu. Big fan. Oh, sap pira pol. If I tell you, but then the box eight, ah, fos. Me fos. Sorry, pere box, Say what? Never butterfly. You could, your girl's waiting for you. I got you. What a rock, rock. Yeah. She in we're at friend's room. Ewe. Efet, efet. Ase merenge uta te ewe Space Needle sia turoni. Ewe niti popui wa niti trophy ona. Iwe a iwe. Ira ia sa. Sia tonu ebit. Oi, eri. Awo kuno ora neni arit. Big fan ia kero wia. Big fan ia kero wia. Wai, kiki tamune. Wai. Eri chesi wora nena wai. Aloha mai kakou. Yes. Yes, pwata su big fan a pwan. Pwata su medium fan e pwere. Ah, so sokoro. Aloha, kakai kaka. Atara, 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 atara. Ah, kakai kaka. Mini fan. Mini fan. Mini fan. Chipas. Iwe ni mini fan e pwura, pwira fosun awai. Ifa, ifa mini fan? Ira iwe toroas. Ira iwe serona toroas road. Katou sisini ke toroas me pwa ior toroas. Lo, I love toroas. Ah, so. Ia pwe mare mini fan. Mentewe a chocho me ura I love toroas. Jabo. Jabo. Welcome, welcome, Jabo. Taki. Taki. You need to go chase toros. Yeah, what happened to toros? Ti, ifa ri tere when they floss. You need to go and chase toros. Yeah, put some step in, yeah? Yeah. Butterfly e kasani e simuchi. Butterfly. Butterfly. Uchi. Choka chocho, kupachewak. Enneto. Sinebe kio bo moreo. Ewe kio bo moreo ni trophy ewe. Ewe chufengen Seattle. A coffee, a coffee. Ara pre-made ina coffee epwe kis fetanoch. Ona toros road. Mini fekam fekam coffee. Edit. Edit cash. Jesus. Yo. Iwe. Iwe foso. I stay in Utah. Timothy. Why is it Timothy? Ngang Timothy, ma, metre simuchi. Oh, Timothy, ngang Timothy. Ai, i simuchi seni kusai. Ucho fokkun rau Timothy, a pwan rangei Timothy e box 8. Ika box 9. Ah, box 9. Box 9. Ngang box 8, mas, metre box 8, 9. Box 9. N9, N9. Box 9, relax. Timothy. Timothy wa. Timothy, box 9. Friend, Taki. Box 9. Taki. Of TG boys. Atiria ewa. Oh, toros. Ese toros. Ewa, ne toros, ese toros. Kesapamo kesiwochi. Apu, ngang ese toros. No, no. Metre siponsi. Eh, patongeni buidio a pwan eti toros. Siponsi. Iwe ina. Epwe iteri. Ai. Ibuchi. Oh, pwe we ati wo PUBG. KS. 1v1, ah, 1v1. Pesap KS. Ak, ene tere esap KS. Meni chok. Timothy. Timothy. Sawochi. Sawochi, kewe sipun. Timothy, Timothy. Epwe ka sipun neri ai. Sise mas, mara resa wochi a nautete ra chufengen Seattle ra runi trophy rokka. Sipwe fokkun kinamwe ngeni. Eti chok ai pwe chuen na tota, pupura ne netiwa. Oh. Ena ka pachuk chok. Ena tuata mira. Nepong ami. Chetus, nepong. Oh, karoia. Oh, nepong, nepong su. Wara kuro. Aro. Aro, tataro na trophy. Pora fotu keti sefen na trophy. Ah, wara reiro. Pwata tongeni utata, iwe ita runi trophy sanne. Ita pwari onge butterfly. Patar, patar ne ure. Ni butterfly. Me ita soro ko chap simuchi fos. Kesap pwari na sokupu merenge chein me sinengei. Ina sisinemen. Upati we mira Afrika rasi fosi ponchi. Fosi ya. Ma pusa wochi. Esongera fos ina pun a tou na noise.